Assalamualaikum. Wih, Bak nu ade? Ada papa nggak? Papa Oni ada? Assalamualaikum, assalamualaikum dong. Wih, Mang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Danu, si Tuan, apa? Dia dong. Bungai. Bungai? Kan gue anu. Bungai. Cok lo, cok lo, bungai. Sama bukan cok lo, bungai lain. Bukan bungai ya? Kebiasaannya, nyo, ko dah terima masuk, gak mau masuk, lebih ngarep bungai itu. Si lo musim, ya, Bang. Bungai unu. Oh, jano uyo duda keker, duda berotot, awei o. Nah, ibu ko mah istilah ragu. Ada wilayah kau buat kali aku. Oh, uyo Bang, terkenal Bang janda bolong. Lo kalau bukan janda bolong, punya kau. Itu janda bolong. Ya. Ada janda di si bolong, yang kira apa? Mati. Tiba kau main dia, gigi. Jago orang yang bolong. Dia 1 juta. Wow. Lo kena kau wow. Janda bolong lah. Lah, apa? Pada pina ko pengen ko mau, yo. Apa si janda yo ati si bolong, bina, aku kulit magang, si apa si sudo si janda yo. Rombong gila. Amen si bi kelakau, rombong, apa? Yo, kalau kena janda bolong. Yo. Yo. Dia janda bolong. Dia janda bolong. Amen kamu sabung, ay. Ko harus namen dia. Tapi anak Bang Rong, ini yang bolong ini ya, ini ya. Jangan nakal ya, Nak. Ini rabies, jangan disentuh. Diam aja kamu. Ajo kemada ngako, yo, yo. Dia ba janda bolong, amen si bi kelakau, gerombong-gerombong. Lo kamu. Aku udah gerombong-gerombong, aku bi gerombong lah, gerombong. Amen kalau bungai ada dia, yo, gerombong aku biar, Bang. Cok lo, uku lo. Tapi kalau caci, no. Jauh dong. Kalau dia mau juga 1 juta aja. Oh, ini mana muka rumah? Cangga tegem rombong, kan rombong. Dia masih gerombong dewek, bungai yang juga tegem rombong, iguai. Lah, cerita main, mati. Coba, amen si gerombong, lo kalau bungai si gerombong? Lihat dia, bro. Jangan disentuh. Jangan disentuh. Ya ampun. Dia berliwan, mati rumah nunya. Rumah, lihat bunga penuh dengan bunga, yo, sama kakak rumah, udah rumah, yo taman bunga, ada orang. Bunga Taman Bunga Nusantara nak Bogor, apa saja? Namen, aku nak coba dia taman bunga udah dewek. Yo. Uku ade, ade si uye ba zaman unu ade, uku ngeliat, uku kan ini Bang, bi awal kami Bang man ya ba. Ade unu duda keker, duda berotot, duda unu, duda kilakau. Ade putih dia udah ade. Gak, aku sesuai. Ade. Celana aku. Ade, aku bi masuk unu. Oh, ada tak berarti ko kami bunga keker, do, duda keker, ada dia, oh, dah. Ada dia, ada dia. Ada dia, oh. Coba sih, dah tebok, duda tebok dia. Setan mana, aku si keker, ba, mau dia main, dong. Yo, yo, aku mai kau doa, doa. Coba sih, dah, awik, yo. Coba sih, dah, udah dia, duda keker. Ada duda panjang. Weh, kau harus nambah bunga, emang kenapa lu, Bang? Kita mau bunga, panjang, pada. Nah, kalau kata dia, terkenal, yo, bunga kijing berijak. Ada kijing berijak, Bang. Kecuali ada kijing berijak. Jadi istilah kijing berijak, ya. Lah, dia bukti. Coba lagi, Bang. Kenapa? Udah, udah. Yo, bunga ini kijing berijak. Kita kemana kijing berijak? Aduh, udah bunga kekuat, udah kekuat. Lah, bilai yo kau ada duda keker, duda berotot, duda layu. Jejak duda, duda. Aku cak ulo, janda bolong, janda merah jambu, merah ungu, cak ulo, weh, duda anu, jano. Kok kalau duda anu? Ada bunga tayu ngondek? Tipe. Nah, mana bunga tayu ngondek kita? Mana tuh? Mana? Tadi dia. Iya. Lihat, Jok. Si ala-ala putih-putih di tengah-tengah, nah. Yang bener dia, ulah si tayu. Sembero, kemudian dia ambil bunga doa, apa tak kayu menilai. Nilai. Dia bija cara apa, mau punya main. Coba, tayu bedok, kalau bedok, belas on nilai. Lah, kok ada si tayu ngondek. Coba, bukan tayu ngondek. Bunga pakai tayu ngondek, pakai bedok, bunga ciba, aku telalong. Si jano gong nu. Coba nama ada tuh bunga kulo, ada tuh. Woi, cari. Janda di gunung, ada duda unu, duda layu. Dia ba bunga sepiang, ibarat ada. Dia ba sepiang. Sepiang. Gatal, apa dah? Gatal, cok, dia nama, kok ada dia aja, ya. Janda gatal. Janda gatal? Janda gatal. Aji gatal. Cium. Iya. Ibu bunga kuda mau koma? Coba, mau nanya. Ini, tunggu, Pak, Pak. Iya, tante, tante. Ngambil tadi ya, ngambil ya. Ya, akalan si mau bunga, tapi kalau ada sama, apa dah ada? Jadi, yo, Mak dia, Bak. Dulu kau mau bunga sepiang, ya, cok mampu. Di gatal-gatal, lupa ada anu, anak udah gatal. Ada, Win. Ini manggilnya Tante apa Mama sih? Apa Mama? Ada bunga itu, itu aja yo, tuh. Ada, Win. Do'o, strawberry, inang-inang. Ada deh inang-inang. Wah, coa masa inang-inang. Tapi kata Win strawberry inang temu dah. Anak-anak. Kita ada pulau strawberry-nya. Lagu, dia strawberry inang-inang. Jauh si strawberry-nya bermain dulu. Ada, nah. Si bungainyo jano perkawinan silang, jano manusio pakai ade temau dio. Lah si, oh, ade masalah bungai yo, Pak. Amen, amen nak umeakku luyen si kian. Pengat, oh, cucu. Ayo, makkunya, au, amen, awara. Aja nano kan, pada yo nano dah, kan? Biko bi temnem kian si, oh, kijing beribat. Dan yo nano janda belum bolong. Amen janda bi bolong, tak sudo. Berarti pada sudo sebolong. Amen bi bolong, yang muko. Uku bingung, kata nak umeak nu bungai aneh-aneh kian. Coa buleak dapet nak luar. Uku nak luar coa kulo semrai aja bungai. Oh, iyo. Kadang jamnya ade seruai barak di, apa seruai si nak di bungai itu. Dio nak nabi coa namen tempat dio lano. Amen si bi masuk nak halaman, upah gua. Oh, bi beda. Ai, beda. Ba yo coa paham, coa. Coa masuk ku tak kulo lok madeak ke promosi ne lah, tak kulo jago kulo. Coa, bungai ku amen si dimasuk ne cukup uku magang. Uku curiga ngen ko, jadi lah ko gak kembali di rumah. Yo, kalau maling, maling bungai ku. Coa ba perawatan kalau uku tanaman luas rapi, ya lah, lantai bersih. Ternyata bungai yo ade fungsi ne kulo, perawatan kulo jadi standar. Oh, ai betul lo. Betul, umeak ku ba ade, weh. Ko coa manja, tun, uku manja. Setiap langkah ku manja. Umeak ku yo ngepel ku, jok-jok, duai-duai. Bungai ku jenial, lok ako si dio. Oi, jenial lok ako si semelau, ya ko si mengkial, ya, weh. Ijo kom sa bungai duda berurat, oh, coa ko kito. Coa, uku bilang yo, lo bisa duda berurat, duda yang panjang, duda lung. Pokokne berbagai macam duda kulo. Duda ngen casi mago. Coa si masuk. Amen keliak uku se. Di sini, kuy. Keliak dio bungai yo, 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 lo ko namen? Tumbuh layu. Coa si tumbuh layu. Berbulu. Coa. Berondong laku. Ai, coa. Ajo yo ku ginong. Sayang, coa. Ai, coa. Dada. Ai, coa. Sematang. Ai, coa. Lekong. Ai, coa. Tewong. Lah, kalau jauh, jauh. Bak yang tu tak sah, tak belum ada. Lu tak beli lah, pengen. Ya, ya, tujuan aku baru. Ya, ati ku megen. Ati gen. Ati. Suye sudo kute. Suye sudo ku megen aku. Kalau bungai ku gen sudo kute, ade Oni, ade Miranda, ade Kuyen gen. Coa, coa. Aja bungai di antaro tu nom ya, ati ku megen, no. Aja ku megen. Aja amen ade misal arak dinas-dinas perkebunan, dinas jano, pertamanan, ya. Pertamanan. Pasti temanye bungai jano dio, dio kuku, lu yang. Apa aku boto bungai yo? Apa? Apa, Cok? Apa, Cok? Ijai mesti dimasak. Ijai gen bungai yo ala-ala inang-inang yo. Coa, ala-ala ku. Bukan lu, ala-ala nu. Keliak yo kan? Bukan manja-manja, weh. Ha, ko kemliak bungai yo. Bungai yo, yo, tarik tambang. Coa. Bukan, coa. Bungai yo ala-ala rambut kribo sebelum dikeriting. Oh, Nigeria. Oh, sebelum dibonding. Sebelum dibonding. Sebelum dibonding ipe dah? Mesti setelah dibonding. Yo, yo, dah bungai ne. Ayo, oh manja bae. Nam si bubak ungu mai mini. Ijo warno dio kan ungu. Langsung ijo dibonding. Lah si beda kean. Lah ubet jano gen ne? Amen si bungai yo si kribo, bungai yo gen bungai smoothing. Oh, dio ubet jano gen ne? Coa ku mano ubet, nak boho, boho betul sa bungai. Terus aku mana? Uku tak bingung lah, dio salon jano bu. Kebingungan. Uku bingung. Nano madeak juga dio, uku bingung lah, uku mikir jadwal kak dio. Sudo kebiasaan nu sesi, amen ko lalau gabo mai tun, ko galok minai bungai, ko lok ko lalau gabo mai mubuk ne. Lu ide bungai di duai, bawa biar lo aine. Ade lebih beli ne, uku talu-talu, uku mai umeak. Rato anu gembong, sai ngon maten, udah mula dekat poi dah. Rato dekam cedidi dah nak. Mu idik ma dak ni nak. Ade maten ku. Mu idik mama mujur. Lo kan ro dak ku maten. Ai kalau ko yo do bungai kemang tong, ininya. Kemang lok cuma jampak pelbak o, cak. Maten ku kan siap dan kam dak asli, asli jano coa bungai yo. Coa dak. Kadang-kadang. Ko lala ba ko belek, weh, capu do, oke, bungai ku. Ijai, bungai capu do, coa. Jibeak, jibeak. Weh, ba ko belek. Weh, jangan ya, weh. Jangan sedih. Weh, lala ba ko belek, weh. Aduh, weh. Papa mama tu kebiak isi. Weh, be, Pak RT, Pak RT, Pak RT, Pak Komsau. Usi bukan tanya janda bolong, janda bolong. Kalau beli. Cak. Cak, ke satu kalau maling be, cak. Cak, aku satu pin itu. Jam 1 kalau main be, aku punyo. Nak aku jadwal. Nak aku jam 1, aku jatuh tes lau. Jam. Kalau apa ya? Bong. Kalau mau, tahu ya. Jatuh sayur itu. Bungai ko ni tu. Para bungai kijing-kijing ko nano ade. Yuk kijing, yuk kijing. Ayo. Yuk kijing, tempat malam hingga ni. Oh, si yuk. Masih ade uni menjual. Kalau maling dio bungai, keliak ku janda keker, duda keker, kebiak kulo, mani keker, bungai kebiak panjang. Masih ade. Ini bapaknya masih ada. Masih ada, Pak? Nggak ada. Situ. Nggak ada. Jangan bilang ya. Ibu jangan bilang sama aku ya. Hah? Udah gila, Cok. Udah gila. Cak, uku lah semua ni kila. Ada. Yo ba gen bungai lidah rumput laut. Yo. Anggo uku manu na tanah daun. Cak, kalau semiram si biak ini. Ulah kami mah. Ini ada aku ya nano dah, ada aku mana bak nu. Pokok sepatu mau, mau. Mati, mati, mati. Pikir aku kawan dia, weh. Weh sini, weh sini, ya. Biar gila, weh. Dah, biar kisi ada kau. Umai, weh, umai. Dah kamu, weh, hukum yang cerah. Lidah rumput laut, tanah daun. Satu masa kecek tu. Kau kena bungai di mulut kau laut, cem-cem bungai. Ala-ala aku tu bungai, cari laut, bungai. Kau yang kau ni. Aku ala-ala, aku ala-ala.